Ikuti kami, kali ini kami akan melakukan seperti biasa lagi. Setelah turun makan, ikuti kami terus. Ya, beginilah teman-teman, lokasi tempat kami menangkap ikan seperti biasa. Ini pohon beringin ya, yang ada di hutan ini. Ikutin terus teman-teman, di mana pun Anda berada. Kami sedang melakukan perjalanan menuju lokasi. Ya, apa kabar abangda kami? Sehat, sehat. Usman Sambo. Ya, oke, mantap. Ke mana kita kali ini menangkap ikan? Sebelah, sudah na, Yen. Tangkap ikan, gocek mangan. Ya, ikutin terus. Ya, inilah rekan-rekan kami meloncat ke parit. Oke, teman-teman, kita udah sampai ke lokasinya. Lokasi kali ini parit beko. Kune kalak kampong. Ade. Segunung. Desa Segunung. Kepaken Binanga. Apa Segunungna pe nggo tarik. Ken, nako mungkah men kamen. Menulus ikan bujuk wak bacek. Jadi aku enda kalak kampong. Selai ku. Kampongku pindah ku kampong Segunung, kepaken Binanga. Ike Segunung enda. Kepaken Binanga. Dilot di Desa Segunung, en mo gelarna ikan korupsi. Bahasa kampungna korop, gelarna ike salah gatokken ora. Karna mbue kalak korupsi, en mo gelarna korupsi. Gelarna pe korop mang, lepas kena abing men. Ede seninaku, ikan temabu. Deki kami kalak kampong kareh, Segunung. Desa Segunung. Otang balang kihek e. Otang. Allah. Pas no ya rawe, no no rawe. Nah, ikutin terus teman-teman, di mana pun Anda berada. Beginilah cara kami menangkap ikan. Awas kayu, kayu. Di bawah air ini dengan skill tangan kosong. Kita dalam. Ya, kali ini kami menyelam. En ikan kareh gelarna en. Melake Segunung nai. Ikan kareh sepat siam nina gelarna en, seninaku. Dilot kampong Segunung. Enda? Oh, enda kareh gelarna en deh seninaku. Melapis wak kayu wak ikan sepat siam dah ku. Kalak-kalak Sebun kareh nina, kalak Sebun. Kalak Sebun pe ikan kareh nina, sepat siam. Iya. Sepat siam mang nina. Balgap dah ini. Ya, beginilah teman-teman. Rekan-rekan kami telah menyelam untuk menaklukkan ikan di bawah sungai itu. Dilot lubang. Ketek-ketek nen. Pak iya, di. Nah, itulah teman-teman kami sedang menyelam, meraba lobang di pinggir sungai. Teknik. Ya, Usman Sambo masih menyelam, teman-teman. Kita lihat apakah ia berhasil. Berhasil. Gagal. Ya, dia mencoba lagi. Allah. Allah. Wah. Ih, bakut dia. Ih. Ikan apa itu? Enda, bahasa kami kampung Segunung nai, Desa Segunung. Ikanna ikan bakut gelarna en. Pake kareh gumis. Wah, hebat mang, hebat mang ko naru. Ina. Aku inen. Tuh dah kuplok patu agas. Tuh, pernah tangkap. Beginilah teman-teman. Di bawah air ini tanahnya berlumpur. Kalau diinjak, airnya akan kayak berbusa-busa. Apa itu? Ikan bujuk. Sedang kutangkap. Mula galeh dia. Allah. Pasing. Enda gelarna merawa sekampung kami di Desa Segunung. Ikan merah gelarna en, kawan. Senina, sawat. Ora gak salah kune. Ora ikan merah sawat. Iya. Senina. Kami kampung kak Segunung ne dah. Desa Segunung. Kecamatan Nike. Kecamatan Belukur. Mati kita nen. Min gelar Belukur. Amin, mudah-mudahan jadi kecamatan lah Kampung Belukur Makmur ya. Ya, amin. Nah, itu salah satu doa kami. Maaf ya, seluruh warga Kampung Belukur, bukan kami mengejek. Itu termasuk doa dari kami. Oke, sampai sini aja video kami. Semoga terhibur dan tetap semangat. Oke?